मेरी तरफ से आज की पार्टी, मेरी तरफ से आज की पार्टी, मेरी तरफ से आज की पार्टी, मेरी तरफ से। अरे चिंटिया, कई हुयो? अरे। कई बात है चिंटिया, आज बहुत खुश खुश दिखी रियो है यार। अरे अपनी जिंदगी में तो खुशी खुशी है। कई हुयो सो? सगळा दोस्त ना जाई रहा मांडव घूमना। अरे दारू शारू पार्टी वार्टी होएगी उधर ही। चले नी तू भी? अरे तो मका याद नी करियो यार, थने अभी तक फोन नी करियो मका। थारी जिंदगी में घूमणो फिरने जैसो शब्द कां भैया? तम काम काज वाला, कंपनी जाओ, वां से आओ तो खेता जाओ, अन थोड़ा बहुत टेम मिले तो गोबर पोटो। थार से घूमणो हमणे नी जावे, थका किन कई प्लान फेल करनो है कई? तू टेंशन मत ले, काल को दिन हूँ पूरो फ्री है, काल संडे है। कई मजाक करी रियो? हाँ। तो जमई लां कार्यक्रम? कल तो थारो भाई भी चलो वो। ये मतलब डबल मजो आई गयो। एक काम कर। हाँ। खाना खाना की चीज तू ले आजे। हाँ। पीने पीने की हूँ ले आऊँ। क्या बात है, मतलब खर्चो भी आधो आधो। मारा भाई, पैसा भी कम पड़ी रहा था यार। आप तो कल, बड़ा दन हुई गया था यार ना, कोरोना में साथ तक कां कां घूमना चलेगा। काल तो है नी मजो कर दांगा यार, काल चलनो है नी, मतलब आनंद स्वर्ग में चलांगा। बात तो पक्की है नी? कि एकदम 101 परसेंट। फ्री है नी? ओके। चलेंगे कल। और दो चार फोन लगई दूँ। हाँ, लगई दे। तम म्हारी एक बात सुनी रे। हाँ, बोल नी। काल तम कई करी रिया? क्यों वो? काल मकर सकरात को म्हारा बावजी को तैवार है, तमा मुंडो देने जाणो है। कहाँ का बावजी? भूली गया नी उना बावजी का? तम बारात लिए आया था, उन्ने 10-10 का 3 नोट नी उड़ाया था तम अंदर। वे बावजी अभी लॉकडाउन में चल्या गया। कई मजाक करे? हाँ, तो अपनो काल चलनो है उनका माँ किएगा। तम तैयार हुई जाओ जो। कां का बावजी अने कां का नोट, आईगी मारा काम में खोट। ए नाम डूबा, मारी बात सुण। अरे कई है यार जी थका अब, वा एक तो आई छाती पे मूंग दलिन चली गई, तू भी बोल ले अब कई बाकी रही गयो है। तू छोटो थो नी, जे थारा मामा जी घरे एक बावजी रहता था घर की गली में। वे बावजी थका रोज तोकता, रोज तोकता। अने एक दिन उन्ने तोक्यो नी, तू उनका मुंडा मूती लियो थो। कां का बावजी, कां एक मैं करी थी रे। वे बावजी अभी लॉकडाउन में मरी गया, तो उनको आखिरी तैवार होवे अभी सकरात को। तो तू मका लई चल, माँ की अगर मका मुंडो देने जाणो बीर। अरे यार जी, बहुत हुई गई यार। तू अयाड़ी थका उना बावजी कन जाणू जो पेशाब करे, अन उके एक उना बावजी कन जाणू जो नोट उड़ावे। आदमी है हूँ कि पजामो है? कां कां जाऊँ हूँ? एक दन में यां मुंडो देणू, वां मुंडो देणू। क्यों? कहाँ जा री काल तू? ये जद माँ की एक बारात ले लाया था नी, तो हमारे गली में एक बावजी रहता था। उना बावजी ने इनका अंदर 10-10 का 3 नोट उड़ाया था। ये बावजी मरी गया। वां जाणो हमारा। अरे भगवान, अरे, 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 चुन्नू मुन्नू का पापा तम कहाँ चल्या गया? तुम्हारा जाने का बाद तो इना घर में म्हारी कदर ज खत्म हुईगी। अरे जी, क्यों तू ये फालतू की बात ना करी रही होगी? थका मने कई कियो कई अभी? म्हारी भी बात सुनी लीजे फिर, अगर तू काल अगर इका लीन गयो है, तो जमीन का कागज ना अंगूठो भी नी लगाऊंगा, फिर जिंदगी भर दौड़ा कर जाओ पीछे पीछे। तम भी म्हारी एक बात सुनी लो, अगर तम मका काल लीन नी गया है, तो घर में काल रोटी पानी सगळो काम भूली जाओ, कर लो जो तम तमारा हाथ से, तमारा जी का हाथ से। अरे बस कर यार, अरे चुप रह देवी, थोड़ी देर शांति पकड़ ले तू भी। अन भाई तू भी यार, थारा हाथ जोड़ू, थोड़ी देर चुप रह। माथो दुखाई दियो। अरे कई है यो, वां मुंडो देने जाणू, वां मुंडो देने जाणू, कई मतलब मका तो तमा दोई की सूझ ज नी पड़ी री। कदी दिवाली पर तैवार है यो मुंडो देने चलो, अब काल सकरात को तैवार तो भाई मुंडो देने चलो। अरे कई है यो एक एक साल बाद मुंडा ना देने जाने को। मका तो सूझ नी पड़ी री। इना सब कारण ना की वजह से, इना ज कारण ना की वजह से अपना पूर्वज ना की आर्थिक स्थिति ना खराब थी। कां काम लगाणो, कां काम धंधो, कां खेती, कां फैक्ट्री जाणो, कई करनो, कल कई सोची रख्यो है, कई नी सोची रख्यो, उ सब तो गजा कान गयो, अन तमार चलो गाड़ी बठई लो, चलो साब, मुंडो देने चला। कहाँ चला मुंडो देना? कहाँ चला? इनी चीज ना की वजह से समाज, देश, गांव, दूसरा देश ना की वजह से अपनो पीछे चली रह्यो है। ये सब चीज करता बठो। ठीक है, कम टाइम रहे तो, एक एक साल हुई गया, मुंडा देने चलो, चलो भैया। मका कई भी नी सुननी तमारी बात, मका तम काल लीन चली रहे, लीन चलोगा। मका ये बात ना नी सुननी थारी फोकट की। मने कीधो कि तू काल मका लीन चली रह्यो है, मतलब चली रह्यो है। लेडीज ना आगे समझाणो अने भैंस का आगे बीन बजाणो, दोई एक ज बात है। हट! थका भी जाणो है ने? मका जाणो होय जो, तो थका भी जाणो होय। ज्यादा टें टें मत करया कर, तो एक झापटा में थका न्याय पटकी दूंगा। म्हारी सासू बणना की कोशिश मत करो तू। ये फालतू की बात ना मत करो मेरे सामने। जाऊंगा तो हूँ जाऊंगा। कई करेगी तू, तोर के कई करेगी? 10-10 का 3 नोट उड़ावे, असा कई उना बावजी ने वां जाणो पड़ा होगा। मत दिमाग खराब करे, तो फेर दूंगा थार मांगू। देखो जी, इनी मका भी हाथ उठाता आवे, फलाना की इज्जत करूँ हूँ, झाड़ू कर दो। फालतू बात मत करो। फेर दूंगा। मारूंगा। मारूंगा। अरे इन्नो भी दूध निकालनो। ए चिंटू की मम्मी, अरे दूध नी बाल्टी लिया, इन्नो दूध निकालनो है, ला जल्दी। इन्ना भी ला रे, इन्ना भी ला, इन्नो भी दूध निकालनो है। हाँ, कई हुईगी तैयारी? कई थने निकाल लियो दूध दूध? हाँ, चली रही प्रोसेस। अरे सब बर्बाद हुई गयो रे, घरे भी है नी जावा, मनक तो परेशान ज होई है जिंदगी में, थक बताई दूं। कई हुयो? अच्छो है कि थने ई रख्या मनक से अच्छा। अरे होयो कई, वो तो बता। यहाँ कान ला। बहुत बड़ी समस्या आ रहा तो। अरे फिर कल अरे तू तो टेंशन मत ले, मारो दोस्त है तू। क्यों रे? उको समाधान वहां कर। फिर से बोल, फिर से बोल। सही है, तू सही है। चलो, मजा आता है। हाँ यार, फिर कर, एक काम कर, तू तो जमई ले कल को कार्यक्रम। हाँ, जा, तू घर चलेंगे। पिक्चर छोड़। हाँ। ठीक है, पक्की बात। ला सुरेश की मम्मी, पाणी ले आवो। मने पाणी पीने को मंगायो थो कि मुंडो धोणा को? ओ जी, आया हो। तू भी सुन ले, अन इका भी कानड़ा में खोसिन की दे कि कल हूँ दोई क ली चली रियो है, दोई की दोई तैयार हुई जाओ जो। लो चलो, निकल जो, निकलो हो फटाक से दोई की दोई। बाबू, हम दोई तो तैयार है। चलने से पहला दोई से एक सवाल पूछी रह्यो है, अगर तमने उको जवाब दी दियो, तो जां तमा दोई में से जी का जां जाणो है, उके वहां लीन चली चलूंगा हूँ। कई पूछोगा सवाल? अब जाते टाइम पूछ, कई की रियो? पूछो, तम भी जल्दी पूछी लो, वहां बेरा ना सब बैठने ही जाएगी, फिर मुंडो दीन चली जाएगी, हूँ एकली कई करूँगा? तो सवाल यो है कि जां जां तमार मुंडो देने जाणो है, उनी जगह पर जो शांत हुया है, उनको नाम मका बताई दो। तमा दोई में से जिने पहला मका नाम बताई दियो कि कौन शांत हुया है, तो हूँ तमार गाड़ी बठईन वां ली चलूंगा। नाम बा का, या तो रमेश दा गयो, रमेश दा का छोरा को नाम। बाबूजी से पूछनो भूली गी, उनको नाम कई है? मरियो कौन थो, ना काका जी को कई नाम थो? हेलो चिंटू, तू रेडी है? हाँ, हाँ, बस पहुंची गयो। हाँ, हाँ।